Kuski anima. Pero pakarasti inde tórhueri de costumbre ka para tsïni t'arhetskuecha inde, inde nisarikuekatini para nachi. Kánekua pasajkukuecha jimeni t'arhetskuechani, no vino ambulante, ísïksï uandanondaxati. Ka ícheti juchati. Jarharuni kámkani, tarhericha, púkskaticha, púkskaticha. Kóasï púkskaticha. Ísïksï ya. Kánekua sési uarhapungu uaxati tsïni. Púkskaticha. Chóteru jurhentpiricha andarastia ka pékiksï juakani ixu iá parakiksï iámentu t'arhetskuechani invitariant'axaka parakiksï andaparhakuentani jauaka. O, era. Era, era. Ahuchasïni venduchka, está buena, era. Ambe entoksï no úcheskini. Ini ani sati k'u. Kachukue, kachukue, kachukue. Ka juchantsï ka está, erantepari uarhantini, no, ambe venduksï no úchesti, está. Era inde uarhantera ka kamusï k'amarhuni era. Nájtu k'érini ambendateri iásï, iásï axaantaati nájtu k'érini. Ka péjki jukarisï sési úrhiantaaka nájtu k'érini. Exeparini, exeparini, veni erontskorheni, era nótsïni uéna, uéneri uátakorhenia. Era, era. Tata ióndonarhi. Nári erangueraxaki kúmbe, nári erangueraxaki. No, jimini axati, jimini axati. Niánaki, niánaki, niánaki. Pero no, de íntsmontasï jumaia. Tsïpatenti, tsïpatenti, jimini mémati jauarheka. Ay, hijo de la carta, ambesï inde. Xuturhipauaka uéjki, no, takuanta. Enga compadre, t'úngeri sírinhantani jatira, jini menderusï nínani. Ay, jo, inde. Ay, mira, inde. Pasakukue, pasakukue, iámenguchini xaka pasakukue. Sïni isï tsípendaakani. Iámenguchini tsïni kurhani jaka. Iána máteru párhikutini isï. Ixuts'ïni uarhachexati tsïni. Móru xénchekechka, péngichta jukari terunhantaxaka. Era no, inde méndeteru niásïnga kurhintuni era. Inde uandatsekorheni isati, compadre. Oh, jutinharhintani isati inde era. Inde, inde, ¿dónde es naki? No, era. ¿Cómo haría para Santa Saniso? Era, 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 era. Matochos, ¿cuál era? Ay, no, era. Ikia, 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 idea. Ari sati mapake, ikia, chikitea. Ikia ya, ikia ya. Isï, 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 manakore, manakore. Ya, ya, espera. Nári erangueraxaki, compadre, nári erangueraxaki. Karabina. Ta karabinestini. Ahí está, sïpakuatsï, no, no, aide, parecha. Sïpakuasti, karajisïmuesti. No. Ya, eska péki isïstia. Isï, ya, ya. Ambena, kúmbe, ambena. A ver, güey, esta Charín, tú sabes. Ya, es más, tata, cuarenta, no te dan, t'úngueri niántati. Mexa muhima ya. Aguan. A ver, tú dale, nenisïndi isarhikia. A ver, tata jefe, nis güey. Tata jefe, a ver. Jefe. A ver, juchkarhani xe. Se jatsïs ma uandakua paksïni arhini. Bueno, ka t'u no uandasïni, nóri sáni p'itakorheaua. Júnasïni ixueni, karharampaksïni ma jatanchuni ixueni, ísïsï arhitini, ari karajisïni ióndoki. Compadre, ita jukari ma xenchekua mári uani jámarhant'e. Oh. O ísï kakasï, ¿no? Ya, es por eso la tata jefe, ya me resale, ambia. No sési. No, también se da con la que guacuan, mi botas. No, iga, náki era, ikango, ya, náki juche. ¿O no? Ikinanda. Mira, ese me, ya. A ver, tú te nomás para que tata jefe, Julián, da, Waxumín. Nari, nari, tuya. Kúnari. No, que no me cobran, porque eso. No, tú eres, no, tú eres, tú eres, tan atandikua, no. Ya. Ahora es, ahora es, ahora es. Ah, carajo. No me des la tuya. Dale, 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 era. ¿Cómo no? Tata jefe, no, no, era, es que era. Iásï koia, o no, no, ya. No, eso es para uarhani. O no, no amo nape. Indan de ka kono. Eska t'uchka ia. Eska uarhani na takapo. O no. Iásï koia. Meso ya, tata k'eri. O no rakia. A ver, dale. Eso, t'arhe, era, erankorhe xakiri, erankorhe xakiri t'u sáni sporhunharhi. A ver, este, k'uiripu na uékaxati exeni. A veces que nadie nambuska, nindi niskamai uarhani. Dale, isa, isa. Tsimani, tsimani, pecho, que mere. Sí, sí. Tsanguarapari, tsanguarapari, asurakotakori, tata jefe, asurakotakori. T'auarhea, nómbeni úati, t'auarhea, carajuecha. No, úati, que luego pas, que sí está pronto, bueno. Y si nomás eran, que cocina para no voy a comer. Y yo, no, pues, seguro con este. Ya, ánchekorheni segre, no la cosa, no le das capa, la cua, guara. Íchi, a ver, no me digas, compadre. Íchi, diosï meiamukua íntsantani japiringa tsïmi móru xenchekichantu. Ka ístu ma calificaristi ka jatsistiksï inteni 50 puntos para tsïmi móru xenchekicha. Ka ísïksï íntsauati ma inteni guitarra ka ma jarhuaperakua 300 pesos. Para que tsïksï pasajkukuani jauaka tsïmini móru xenchekichani. Nárchioskua ya, iámenduecha. Ka tsïni iásï pámenaka o no. Iásï chúremeka. Iásï ka íntsama tsïmini ma premio ma 300 pesos. O ma guitarra. Póki xáni no ambosïni uarhani, ambosïni íntsani jaka 300 ka guitarra. Póki sési kusïnturhasïni. Iásï méamueia. Lák'eskea. Iásï koia. Sékiri ánchekorheni jimini ia, iásï méamueia. Ísï diosï meiamukua íntsantani japiringa tsïmi móru xenchekichani. Ka tsï uandanukorhentani jauati para máteru tsïmini karhara erokorheni jaka inteni, sér ma jarhuaperakua. Espera, no k'amaati, era, era, tsïrapekea. Indekeni intsïmbesti nínda ya nínda. Sü tambokereni uarhani moneo colorado erera. Ay, hijo de la carta, que era fina, linda, que era. Espera, espera, espera. Indesï uarhanati chuchu jukari. Pasajkukue, pasajkukue tsïmi tata móru xenchekichani. Jukari sési, sési úmentasti, no, no, carajuecha. Indi arhikorhesti manantskakueri inde. A ver, nánatskua terunantani. Aisïndi ma ya tú sabes, a ver, nánatskua újki. ¿Qué? Kónerakue, kónerakue, patsekandi. Kétsena, ísïksïni uandanukorhent'axati. Tata Xupu, kétsena, tata Xupu. Ka ari más, ari está, arhikorheka. Mira, tata Cucarachisti. Arichka. Kueperi orejas, tata Cucarachisti, era. Ka arina arhikorhesti tata Wenche. Tata Wenche na, este. Toro erina, de ani t'eskete na náki, carajo. T'uchkasï que te da, has que te nina toro era. Pasakukue, pasakukue, tsïmeni t'arhetskue. Nika, nika charhikani Tres Reyes Magos, inde indeni tratarhisti, no no, jimbo tsïmi jámti na reicha. Islari napka yómkina, tanimuksï uéranamti reicha. Jimbo nasisani con los Tres Reyes Magos. Dítuma tata Niñito, pákuma regalo. Ka juchari costumbrecha. Jiminisï uératini ia para que suchi uarhani ia uno, uarhakukusïa tata Niñito ya tsïmi t'arhetskuecha, ka ísti ia comenzuma, ka jámakani ia pastoricha, marikuecha. Lugar pasaka, ka jiminiksï íntsauati indeni jarhuaperakua ma 100 dólares ka ma guitarra, para que tskanekua pasakua tsïmini. Eskidena k'amata ya se Santa Rodrigo arini. Ya me dices, antes de que pum. Puro asquina ya caliente, ahí se te dice el Tata Jerónimo. A ver, Tata Jefes. Mira, que está dando premio ahorita. Ángel Guadalajara. Sési, sési, suave, cuatro. Pasakukue, primer lugar, angu petakan. Sïnchitsauati de primer lugar, 1,300 pesos, más un premio especial, este, que se llama Premio Especial Nacho Ramírez. Inde es premio 100 dólares. Entonces van a ser 1,300 más 100 dólares. Ya su, el representante de bienes comunales y el compañero, este, suplente del comisariado de bienes comunales. Entonces, para que pasen igual acá, por favor, y tratan. Entonces se llevan 1,300 más 100 dólares. Un premio especial de Nacho Ramírez. Diosï meiamu ia. Eska tatembe representante de bienes comunales entregarianta indeni premiación. Tsïmi andakani ia t'arhetskuecha. Fuxcati. ¿Qué más pasa con Papa Sune? Hatila para el chile, ¿no? Ese es Juan Soteracá. A ver. Pasajkukue, pasajkukue, tsïmi iásï k'amatasti jimbe juantsïmperani, itsï, itsï téri. Sïri ma pasajkukua, tsïmi t'arhetskuechantu. Sísï, ukorheraka. Kusïni aria akaat'a'ka tsapakua tsïni móru uarhari. Arhint'axaka cha k'anumanhaka t'arhetskuecha eska 50 audición antaparhakueka tarakorheni, para que tsïsï tsïmini karharani no úaka, karhasï máteru tsïmini, tanimu jimani tsïmini karharani no úaka. Pasando. Itsï p'antsïnterakata. Eki Zambo Kishon uarhap'e iáp'atsï ísï kánharani uarhaparheni. Pasajkukue. Ma, ísïksï nina p'ímarhixati iámendu cha t'arhetskuechani. Tsï arhixati ixu íni karakuatani. Juchaksïni erontaxaka jini karhakua k'umanchekuarhu tata Víctor Fabián, ima nana. Pasajkukue. Jauaka tsïmi, kánasï jinguni uarhachentsïni jauaka máteru. Máteruksï uarhati ka ísïksï uéjpentani jauati para tsïmi inchajpeni jarhania uakusïcha. Ka ísï chúngutaramani jauaka máteru tsïmini t'arhetskua kamparhatichani eroantani. Ixuksï jarhasti inia ka jaka máteru ia t'arhetskuecha eskiksï ixueni antaparhakuentani jauaka para ísï karanharhikuani jarhani ixu apuntareani chka uanoparaksï. Ísï karharani jani jimini uarhani. Ka imana nana Yurixeni, ima ke nana Yurixu jaka, jimaksï erontaxati para que tsísïni jauaka jini karhakua. Jini na trigueri xati chekanontsï. Sí. Tsï máteru k'uiripuechani Dios meiamukuachi íntsantani jarhani, a Esteban Campos Domínguez y a Franco Ramírez. Sïmekiti kújpantani para ísï jarhani úkorheni, eki cha sési exenaka para juchari. Pasajkukue, pasajkukue. Ka iásïksïni, anhexati ma kústa tórueri para keksï me karharani jauaka jania, páksï juantsïmperani indeni, itsï juantsïmperakatani. Jimeksï uarhati jani tata rey. Importante que de nacimiento. Cruzándole, cruzándole. Tata Noel, cruzándole, asï arhixati inde napantku, ambe, cruzándole. Kuemats'ïni karharakuani indeni tórueri. Ka ísïksï ne jati kústa anhepara. Ka ístuchi ma uandajperata axakuani jarhani. Iámendu ixu anapuechanksïni nóambukani antaparhakuerani. Ísï p'amenkorhenksï ambe jarhani, nóksï ambe amoni jurhani ixu ia antaparhakuerani. Ísï páni cha jauaka máteru pasti ambe, ka sési k'orhoka. Ka imeni jatini kutsï kurhani jarhani radio jimbochka. Ekiksï nóambuku antaparhakuerani iápuru. No ambokorheni iápuru ménchani enfermedad jimbo ia. Pero cha sési nitamakorheni jauakani jimini, ka imini jatini kurhani jarhani radiori jatini chka. Sika compadre, jimbosï no jurhani k'uiripuecha. Jimboksï no iásï uirikaxakateru. Ah, k'o, merochkite. Ima tríngiti, ima uandatesï ma úkeni jurhani, ima tata Santiago Flores, Floriano, imani iásï jornankamani jati. Ísïksï Diósï meiamukua íntsant'axaka tsïmini, Apachi jimbani uéxurhini anapuechani, ka ístuchi sési eroantani jarhanharhi tsïmini ánkuechani, t'arhetskuechantsïni arhikorhekua uakusï. Diósï meiamukua ia. Chúksï ménderu erontani jauakani para uéxurhini. Pues mangari para jueves. Antaparhakueri ixu enia. Tsïmi arhikorhe máteru t'arhetskuecha, tsïmi arhikorhe uakusï. Ixeni antaparhakuereia. Kurhenterini. Terutsemua, terutsemua. Ísïksï ménderu eiánguxaka iámendu chánksïni k'uiripuechani. Ixu janonguaxati ia tsïmi. Tsünasï kámtini inde uarhakuani nóno inde arhikorhekani pájaro chuli. Tsünasï kámtini inde uarhakuani arhikorheka pájaro chuli. Pasajkukue, tsïmi ísï inchajpexati. Ma uandajperata axaxaka para Ladislao, iásï axu, tamboratani jaka. Axama uandajperata Ladislao. Ande, ikiaia chikiti, ikiaia chikiti. Juéma pasajkukuani tsïmini uakusïchani. Xenchek'uni, xenchek'uni, xenchek'uni. Pasajkukue ia, pasajkukue ia. Ísïksï niánkuxaka ia iásï k'óru. Ísïksïsï axantani jati arini karakatani. Calificación tsïmi ánkuechi tata juradoechani jiniani frente jaka. Uandaxati indixeni tambora atarisiksï na kústa ma indeni ánkueri. Corte ánkueri, uno nasarikuria. Ísïsti, ísïsti. Páatiksï indeni ánkuni, guitarra ma, jimiksï entregareuati ka ma indeni jarhuajperakua 1000 pesos. Para que tsísï pasajkukuani jauaka tsïmini uakusïchani. Ka ístuchi kurhakuaxaka tata juradoechani, eskiksï calificarini jauaka indeni ánkuni. Máteru ma Diana. Ísïksï arhiaxati ixeni. Tsïmi tata juradoecha páni jauati máteru indeni ánku, jatini ma premio especial para tsïmini reichani tsïmini mejor sési úrheantauka, no. Pasajkukue, pasa. Tsïmi ísï tsípentaxati ka ia. Inteskiri pájaro chuliri. Ah, k'o, inde pájara. Kiro no pájaro chowi. Sángana pesala. Nono pa exe ka tsïme sángana ambe julasï tépurhu para úrhiantani jála tsïmekini jukajtsï kono para tata reicha. Ísï exexaka para inteni de kiteni jukajtsïkani. Péksï sïmbi a sïpirukueska nono. Pepe nana Rosario eskini jukajtsïka nono. Originalmente chkia Joana kono. Kane kane sési jalasti para eratentani jálani. Nájasï, nájasï che sánkua, jukajtsï uauno para ya sí, ka mánda uéxurhini jarhajka. 7 ka 8, juchari costumbre, para tsïpini t'arhetskuecha. Ísï p'ímarhiantani xaka tsïme t'arhetsï kamaratichani eskiksï ixeni andaparhakuentani jauakani ia, ka ísï tsïme kústatichani eskiksï sïmeniarani jauaparasï. Komanarikorheni jana mikrofonoechani, tsísï mandanukorhentaxati ia, ma kósïcha. Ka ísïksï kurhachepiringa iámendu chánksï k'uiripuechani, eskajtsïni mámeni jakatera ichurhema, eskits'ï k'éri ma pasak'ukuauaka tsïmeni, ma kósïchani tsï segundo lugar páni jaka. Ka páxatiksï inde premioni. Indeksï punto petas tsïme tata juradoecha calificari 54 puntos. Ka segundo lugar, eska inde séptima ninguksï páxati. Ístuksï, anonguaxati máteru tsïme t'arhetsï kamarati. Ambekiksï na iásï mákuaxaka tsïme maringuechani. Anekua pasak'ukue ma tsïme uéjpentani jaka. Radio Juchari Uinhapekua 106.1. Chani nótki k'uíni jaka iásï iásï kurhantsïni jarhani. Chani jini ísï jámani jaka iásï iásï uérakua ísï, tsúntsï pákuarhu ísï, o no jini ísï México ísï, k'éri iretarhu ísï, ka iámendu chani jini ísï jámani jaka norte ísï, chani nótki k'uíni jaka iásï iásï. Ixuts'ï exeni jarhani, jini jatini ts'ï erani jarhani ixu Santa Fe, chári iretani. Iásï úkorheni jaka iángu, juchari ánguechani, mímixekuechani, no, costumbreechani. Nenichka cha niáni jatini erani jauakani ka tsïma ísku xarharaxati ma maringuecha, ixuchi exeaxaka. Ka inde ma, ambesï, sáni ts'auapi ambe ka ma ari sáni, sáni, berinde ma, ákati ma jimbi, hamburguesa ambe. Sántsi tekacheni, o no ísku ch'enchekunharhixaka ixu. Pasak'ukue, pasak'ukue. Pasak'ukue, pasak'ukue. Ajá, ambesï. Uy, amta, abek, no ixu anapuesti. Compadre, ima marikua no ixu anapuesti. Ni náni eski ima anapuesti. Africana, este, también de cara. Delgadina, es buena, de la. Pero si es la comana curisandera. Tsïme t'arhe ambakitiecha, tsïme kurhajpekuakani, indeni tsïni juantsïmera ka t'u no. Eki ísï eska no, no, era, chánksï sáchekorhentini, era. Náksï, no sale con la mujer interesada. Tsïtsïki kuerajperi. Tsïtsïkina. Ari manakiski ma xásï manataaka, era. Reina del Chorro. Ah, Reina del Sur. Ah, nochi jimosï máski, ¿o no? Era, era. Nara liski, nari sési jáma kana. Sí, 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 aquí ya. Sí, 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 aquí era. Na k'éri, jukari sési kóntena t'era. Kapare jiku t'era, era. Manakorhe, mariquita, manakorhe, manakorhe. Sí, sí, sánku ima no jarhasti ni eso para que dejen jala. Manakorhe, manakorhe. Niánaki, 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 era, jukari está. Sési eranguaxaka ta, t'arhe, sési erangueraxaka, era, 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 juáni kutspeki ia xarhara. A ver, ia, xarhara, ia, xarhara, t'arhe. Ísïksïni p'ímarhixaka iámendu cha, t'arhetskuechani eskaksï andaparakuentajtsï jauaka ixeni apuntarikorheni. Para nómeni jauaka jimini o uandani arhini, tsïmiksï másï preferencia íntsaaxatia, no ísï uaka. Cháts'ïsï uákani ixeni. Manakorhe, manakorhe, marikua ia. Apuntarini jurhani. Ka inde arhikorhe, Reina del Sur. A ver, compadre, iásï k'óru ísïstia. Iásï k'óru ísïstia. Ísï na juntariksï manakorhe, iásï k'óru ísïstia. Nósnatsï meratskujtsï ejercicio úni. Erangueraparini nena, era. T'arhetsï kapakiti sapichitu, méni eska karhakua uarhanhani no pandatserani. Pék'eksï tákua kachukuxaka, era karajuecha, era. Reina del Sur, inde na ísï arhikorhesti. Iásï k'óru ísïsti, compadre, hasta ese tata Gerardo Guanajuato no tsïnda k'ória. Ambesï ia, a ver t'arhe, iásï k'ória, a ver, a ver. A ver, a ver, a ver. Era, era, t'u uandanhaka, no me se aguanta. Anusï. Ichisa k'ória, t'arhe. Ísï náki jámantskue. Játamentskua. A ver, a ver, t'arhe, iásï k'ória. Náni k'ériksïni, sési xarhanhani iásï, era. Jimekuxaka, neri ma kurhepani jaka, ja sési manakorhejka. A ver, compadre, ¿tú me dices algo, tía? A ver, a ver, a ver, nana, sakia, nana, sakia. No, me nana, no eres, nana, manakorheni, era. Nani, sabe, na pias, ahora hasta tata je gustari nakia. No, tata je uarhani ia, iásï k'óru ísïstia, iásï k'óru kánikua uarhani ia. Janos máte, janos máte, ya. No, ya, Kántsï, no cha ísku saki anhateni, no, compa. Cha t'arhe ia, cha iásï jókuni jaka, iásï jókuni jaka. Uékorhe jataparatsï kueranta. Pero kachukuni saki, kachukuni saki. Iásï, iásï míteakani. Nóts'ï ma tirhimaxaki, itsï k'ória, ts'ï ma tirhimaxati ia. Nada, t'arhe. No, ka inde násï arhikorheski ka je inde kurhepani jaka, a ver, arhichurheni. Compadre, indeni tsïtsïki p'urhesti, inde jiniani jaka. Tsïtsïki p'urhesti, inde. Kasi manakorhe. Eminarhikupka. Máteru násï arhikorhea. Ahí tiene la Reina del Sur, t'arhe kaxera jaka. Pero nani eskiri, cha anapuecha no jini? Nani eskiri? Baja California is. Jini esi. Oaxaca. Ahí tiene, Baja California sa. Ocho. Kapek sanari es buenas tardes, sangono jini es. Buchka sanri nangu turip talar. Era, era. Iásï k'uarisïsti, iásï k'uarisïsti. Jimini isïsti, iásï k'uari, t'arhe. Ka ménderu uandasïnga xáni cha anapueni, jukari tepandorhu sanari sera. Inde xani ta ma ixeni, inde xani ma gringueni, no, jukari urhapendu. Pánti medias suana, na que no. Erangu, erangu, ererinde. K'ere saperatecha, snapu sanduraka. A ver, tú, tata técnico, controlari de sonido. Ambeni, t'arhe, karata, ambeni. Compadre, una coordenada ahí que te... Eso ya. Entonces, eso se queda de... A ver, a ver, ya nada, se va a hacer. Pasakukue ma inde marikitani. Indeni ma marikita arhikorhesti Reina del Sur, ka ma ya násï arhikorhe, t'arhe, ya? Í uandaxati ixu tata jefe. Jiniarhati jaka marikita, násï arhikorhe? Esikisï na sánteru sáni arhixaka. Tsïtsïki p'urheni, compadre, nári exesïnki? Gustariraki je ya. Pero ampekichi ma chúndatixaka, ¿o no? No, ankusti, inde ampe sota. Ma chúnduni. Pasakukue ma indeni tsïtsïki p'urhesti, no, no. Ísïchi kurhakuani japiringa, no, autoridechani, paksï karharani jarhani ángu indeni intsïmbeasïni itsï juantsïmberakata. A ver, t'arhe, a ver si ísïka, otsï uandantkusï ménti ixueni, a ver, a ver, cha násï jásï atajkini, o néna jarhasï. Náts'ïsï atacha. Qué tal gómapaksï no ch'atandukuni. Kachekuaksï jaki, kachekuaksï jaki. Kachekuaxaka, kachekuaxaka. Pero jíkini arhikurini ka nóskani no jukasï bótasï era. Jíksï ya sési jurhentapirika. Pero p'auatsïkuani nana késï p'auati. Bótasïkuachi, tata je, bótasïkuachi ya. Cocodrilo, cocodrilo. Adi, adi, tsï uarhani sápi. Tsï uarhani sápi. Escuchando. Pasakukue ma tsï t'arhetsï kamarhatichani. Ka ísïchi eanguani japirini, o no, o ísïksïni eanguni jarhani iámendu chánksïni chankitsïni ixu pámbeni jaka ichurhemakua, iámendu k'uiripu, ixu Santa Fe uératini anapuechani. Tsï axantaxati ixu máteru karakata eankuecha tata juraduecha. Tsï uantaxati eskina tsïmi t'arhetsï kamarhaticha inte tsïmi petakani, familia Pérez, ísïksï jatsikuxati ixu 48 puntoksï na jatsiti, ka íntsauatiksï ma jarhuap'erakuani jimini 500 pésï parakitsï karharani jauaka autoridades íntsaani inteni jarhuap'erakua, paraksï tsïmi ísï ánkuni jauaka. Uarhani jauaka máteru ia ka ísï uantanukorhentaksï jarhani paraksï na máteru karharani tsïmi t'arhetskuechani jaka ixueni. Nóma ísï pasak'ukua, tsísï uantanukorhent'axati t'arhetsï kamarhaticha. Inde jurhent'aaka familia Pérez, familia Pérez. Ka ístuchi p'ímarhixaka ia jimini nánkuechani, tumbi japundarhu anapuechani. Jatisï no chánksï Diósï miámuati t'arhe ia ka ísï ménderu eskitsï junguni jauaka máteru uéxurhini, ka ísï erokorheparini Saloma jimini nánkia invitación. Ísïksï uantanukorhent'axati jimini nánkia. Ya, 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 Dios mío. Chánksï Diósï miámuati ya. Ka ya, ambakiticha. A ver, tumbicha japundarhu anapuecha, nanits'ïsï jaki ia, ixeni jarhasti inia parakitsï ankuaka, karharaaka. Valencia, jamani jaki. Ya, chánksï Diósï miámuati. Chánksï Diósï miámuati ya. Pasakukue, pasakukue tsïmeni t'arhiamu paketichani, pékiksï kachukuxaka ka inde Maringuia, iásï méni jati o no. Pasakukue, pasakukue, péki inde tata Noe. Indenisï nika néski inde arhik'a no. A ver, a ver, tata Noel. Tata Noel, ¿naniri esï nia? Iña eska uarharak'i inde Mujer interesada. Ándale, sí, sí, ándale, sí, eso, kusundula, eso. Kusundula, kusundula. Ísï, tata Noel, ísï, jurhenta, jurhenta tsïmini t'arhecha. Diósï meiámu. Pasakukue, pasakukue tsïme autoridad. Eso es bueno con el t'arhe. No, Dios mío, es que somos, ese es el primero, para pauani, ka chorema. Chekanoskuachi. Diósï meiámu ia. Ísï uándani urhenteni, máteru, máteru jurhiateni. Ísï, ísïksï p'ímarhiataxaka tsïmi máteru t'arhetskuechani Tumbi Japundarhu anapuechani eska ixu andarherakuechani jauaka. Para no ióparani, ka máteru jarhasti jimini t'arhetskuecha, tumbi Chapuni ataricha, tsïmi chúngumani jauati tsïmini Japundarhu anapuechani. Imi pakarasïndi máteru no uarhaki. Ya ves. Iásï eskiksï jauati inde toreri para que jantsïneraka inde. Itsï jantsïnerakata. Diósï meiámu, Diósï meiámu ia. Iásï eskiksï ia no uati. Soni uarhakuecha, no, soni Venecia anaka, soni tarhikuecha, soni uarhakuecha, nánamakiksï jarhakani ka eskini uirhikuestini engaksï soni uarhaka, ka jimini ka eskini. Tsïmani no asïndi aresï jínechani. Ka inde xama ékisï ixtea. Ísïksï uandaperaxaka, saka tsïni parhikutini jatini kurhani jaka. Eska sési pítamani jaka jiniani no kurhaxati jimeni. Transmitixati vía internet en vivo y en directo. Ka inde jimini nóteru iótani jatsiauatia, tata Francisco, tata Paco, Surinamekuechani, tsïkakatechani, tixani, tixani, kókorheni jaka, ixu kókorheni jaka, para ka tsíksï piáni jauaka. Cha, amambecha, tátembecha, jiniani jatsiaka uátsïtechani parhikutini. Ísïksï máteru k'amatasti inde. A ver, tata jurados, tiri nati purhorani tikini xakika nikani calificarini calificación. Tata Rey, sóteki sati ia, macho, t'arhetskuecha, ia último uarhaka ia Chapuni atari, sóte májarhastia. Jángukuani jauka serandeti Surinamekuechani, tata jefechani, ka tsítsï jángukuani jimini anunciarini, néska enga antaaka indeni premio especial. Uátiri uarhachenksïni tsïmi t'arhetskuecha Chapuni ataricha ka pékiksïni xondexaka inde arhicheni tata Jerónimo tsïmi puntuecha, tsïmini califica. 49 puntos, quinto lugar, ka íntsauatiksï ma jarhuap'erakua jimini 300 pesos. Paraksï sanku tsïmi ganas echariuaka no, cada año eski tata Raúl na uandanapka no, ísï uandaxaptiksï janoka no. Jucha no pásïnga nanka ma jimini interés para andani jarhani de séntani, jucha uérasïngani cada año, eneka jatsikani tradición ixu Santa Fe ia, ísïrini arhixapti no tata Raúl. O no, ísï uandanapka. No, ísïsti pu no, es nani napkani xi na. Tata Jerónimo, no. Jucha no uérasïnga por interés o no, concurso ambe, jucha uérasïngani ixu. Para esne juchari costumbre no, cada año t'arhetskuecha petani no, por tsï muchachuecha iásï k'uiripenhaka no, ka tsïsï ganas jatsi, ka tsïtsïni siempre nirachkisï p'imani no para cada año uérani jarhani. Invitariperani jimbo jucha nómeni niára inde jamberi uandani juá iásï t'arhetsï uérani, para nirani concurso no, jucha uérasïnga por cada año ísï úntani jarhaka no íni k'uínchekuani iásï para t'arhetskuecheri. Jimbochi sáni ísï ióndani jápkani junguani, imani jimbo jimboka juchari eratsekua ísïspkani. Esneka para íni ch'anakuani jatsikuni no, orheta tatani no, orheta niárani para juntsinharhini para chaemuk'orhe, jima uératini ia sénchechka jámani jarhasïni p'urhenkorheni no, esna tsïmbiti máteru kaseruecha no erontantsïni jarhakani ia. Imani jimbochi sáni ísï ióndani jápkani jimboka chúri ts'ini nira tatani no juntsinharhini ménteru iásï teka para chaemuk'orhe, jimbokarini sésekua peta ménteru jini para chaemuk'orhe, ixuchi jámani jarhani no, ísï jimbochi ióndani jápkani ka nómbe uáti. Kánekua Diósï meiámu iámenduechani ixateri jakajtsïni pámeni no, ísï exentsïni jarhani, jucha sáni sési pikorhexakachi no pámentsïni jarhani ka. Kánekua Diósï meiámu iámenduecha. Jú na pasariunixati tata Jerónimo. Jú ma pasak'ukuani tsïmini ánkuecha tak'eri Chapuni atarichani ka ixu inde niásïnti uandakua íntspeni tata jefe de tenencia. A ver, iásïts'ïni niánkuxati tsï tata juraduecha juánkuchantsïni jarhani. Inánkueski iani calificarikua para ánkue reichani. Ka iámenduecha no májkasï jatsiasti inánkuechani, tsï puntuechani. Tsïtsïni arhixati eska inde pakarakani ia primer lugar, inde jindesti inánkueski no Virgencita. Ka inde jindesti grupuecheri Uakusechesï. Entonces para tsïminiesï ánkuani jarhani no, jini urhanaka jiminiesï. T'arhetskua Uakusechasï. El rey de tsïmeri, tsïmasï andati indeni ia para rey. Y tenemos aquí un premio especial de 300 pesos. Enga ankunhaka donarini jaka Santiago López. Entonces, para que itsï ankuaka jimini paksï urhani anku recogerini premio de 300 pesos, el rey de ankueskini t'arhetskuecheri Uakusecheri. De segundo lugar pakarapka o no de máteru ankueskini Tumbi Japundarhu anapuecha ka máteru inde Chapuni ataricha, nada más que inde méra Uakusïsti. Entonces, pa tsïmini ánkuchantsï sánekua icheseaska t'arhetskuecha Uakusechasï, para inde rey, tsïmicheri uákini píntani, 300 pesos indi donarinhaka. Diósï meiámu ia. Kusundule, kusundule, tata Beto, tata Ezequiel, kusundule, kusundule. Tata Braulio, asï urhak'utakule, asï urhak'utakule. Nana Rosarioni sótkatsï ambe, tsïma sapirukuecha. Jurhenkuachi Diósï meiámu íntaantani jarhani. Ísïksï uandarukorhentaxati tsïmi Chapuni atarichanha. Bueno, no salitsï ma San Andrés.